An cuk bɛ gääu, dhaman ë lɔ, an cath ɣɔn ë tiim ëtënë, kɔc aa mïth Bor, ke kuath ɛn, ye lueel an, adekë yen apiɛth. Na lɔ bɛ̈nyda Akura Yuniko, ku le bäny kan ke ye ke raan cɔl Elijah Manyɔk Jɔk ke piɛth ago bɛ̈ny ago lööm. Na në dhaman tɔ̈u nhial, ke dï ca wän määth, kɔn adhɔŋ adiɛɛr diktor, ke wën a wä, ke dï ca cɔl bäk lieu thok. Ke wën cïn dhaman dït tɔ̈, ke dhaman bï gäny ŋadï diktor, yïn raan diɛ̈, ku kënë panɛda wän yïn, acïn competition kam da wän yïn, na luel ba luui ku mɛlɛn bada. Kena malah ro wɛ̈t kä. Ro ya yang mai tu wɛ̈t bɛ̈n panɛda kena cïn competition na ke piɛth. Rin ke wun ku wa ku yɔn de la jeng. Dhaman diɛ̈ wä bɛ̈n, yen ka cïn wä yɛn dhaman. So, lot, take my brother. Shukran, wuna mal. Wuna mal ente, wuna pan panɛda. Ana raan don, ana raan Kolnyaŋ. Ëcï wun lï ca dhiëth Kolnyaŋ. Wala në dhiëth abany wëëth thïn. Bɛn a raak thïn, bɛn thiëëk thïn. Ana raan don. Am bï luui kɛn ëbɛ̈n baai. An cie payam number 6. Cï man de cï wun amal në lueel ma kuën atɔŋ. Ana raan töŋ. Ana raan ɛn. Ku na ya raan thïr week. Ke rin ke payam ka ba ke jäl gam tɛ̈t bï ŋɛ̈i athiɛɛi nɔŋ ma kuën atɔŋ bï naŋ kɔc juëc cɛn lë bï payam lë kööldä. Tɔ̈ Nhialic thïn. Ŋɛ̈ny juëc atëm ke bï yen, ke kɔc dïïr kuɔ wo cuk ke gɔ̈u, ke bï wɔk ëtënë anyïïr akëc kuɔ, ka ke buk ke bï wɛɛi ë lon cïn uniform den, ku wän meth ëlä 16, ku bï wɛɛi ë lon piɛth cï luɔi mɛlɛn kuɔ. Kë ba looi, because of time, support thiindiɛ̈, yen ka ba gam nyïïr ke bɛ̈ny piu. Yer mɛcda acïn bï jam ke kën ku lieu thok. Acï wën mɛcda bï jam ka buk löŋ wën responsibility. Ku nyɔk ca lieu thok wan bï lieu. Shukran Bola Piu. Ɣɛn contribution thiindiɛ̈n ë 2 million pounds, aba yen wek nyïïr ke bɛ̈ny piu, ku ka bï kaar jɔɔk. Wɛ̈t thiindiɛ̈n bï jäl thany, yïn Col Adiɛɛr, ku mïth ke Col Dhiɛ̈, ku kɔc piŋ, an jam ɣɛn ke at your service. Mɛlɛn cä, ka kɔn ë jakë lueel, nɔŋ yï vocational training center, aya lueel duɔ̈t wo piɔ̈ɔ̈th, wo jakë thöl deer. Na yen paan ku piny ke kɔ̈r wo ka jä, ka bɛ̈ny ku CYA ca looi, ka bɛ̈ny ka vocational training center, aba yï Bor complex, wa bɛ̈n wo piɔ̈ɔ̈c tënë ka kɔn ë ka jä, ka cïn ku wo bɛ nuan, wo bɛ ka leec, kok cä. Okay. Wek aya në nhiam, ane dït nɔŋ we, wecin wäär. Acïn kën adek gam Kolnyaŋ kɔk kɔn adek col muŋ cï ke mu, liu cak aya ɛn ku cɔk abɛ tem röt adu ka dhiɛc ke cïk kaya. So, wek bak yen 1 million we diaal Kolnyaŋ, we ka kɔn ke bɔ̈, Ee yen apiɛth, Elijah, yïn ca lɛc wën ë team du.